Bonjour. Bon, bienvenue. Bienvenue à la maison natale de saint Pierre Chanel. Je mʻappelle Jean-Claude Brevet. Je suis la sixième génération. Je suis descendance de la sœur de saint Pierre Chanel. Ko te ʻapi ʻaenī neʻe tupu ai Petelo Sanele ko La Potière. Kei taupau pē te ʻapi e he tahi ʻo te ʻu mokopuna ʻo te mokopuna ʻo hona tuagaʻane. Neʻe na fakafoʻou pē naʻa holo, pea na fakaʻāteā fakaleleiʻi fuli pē mo te lotoʻā ʻaē tuʻu ai te ʻapi. Neʻe fakalaka henī te folau pea ʻalu ai ki te fale ako mo te ʻēkelesia ʻaē neʻe ako pea fakanofo pātele ai Petelo Sanele. Bonsoir. Bonsoir. Alors, vous avez passé une bonne journée ? Cʻest pas trop dur, la marche ? Ouais, ça va. Non ? Ça va ? Bah, on va la faire quand même. Ouais, ouais. Hein ? Bonne journée. Vous avez pas eu trop chaud ? Trop chaud ? Vous avez trop chaud ? Non ? Ça sʻest bien passé ? Bonjour. Ah, voilà, encore. Ah, on nʻentend rien. Est-ce que chez vous, vous avez beaucoup de problèmes de cholestérol ? Chez nous, on... Kua hagē pē te loto fale ʻaenī ko toku ʻapi totonu ʻaē ʻi totatou fenua. Mai tona ʻaluʻaga, ʻe agalelei ʻaupitō ia te ʻapi nei. Nous allons tenter de faire un lien avec Wallis et Futuna. Vous savez que nous sommes dans le village de Cuet, où il y a 150 ans partait le père Pierre Chanel à Wallis et Futuna. Il a été canonisé, il est le patron de lʻOcéanie. Monseigneur Lolesio Fuahea, est-ce que vous nous entendez ? Jʻentends très bien. Alors, je crois quʻon vous applaudit. Monseigneur, jʻétais à Poi avec vous pour les fêtes du 150e anniversaire du père Chanel. Vous êtes là en direct avec nous. ʻI te ʻaho tapu, ʻaho 17 ʻo ʻAukusito, neʻe momoli ai te misa e Moseniolo Bagnard, pea ko te misa ʻaia neʻe tuku fakahagatonu ʻi te latio Falani ko te France Culture, ʻo feiā pē mo te RFO ʻi ʻUvea nei mo Futuna. Ko te ʻaho tapu ʻaia neʻe fai ai te ʻu ʻumu e te association ʻo te kau ʻUvea mo te kau Futuna ʻaē ʻe maʻuli ʻi Lyon, moʻo kai hoʻatā. Neʻe mole he kai ki te puaka, te moa, te ʻota, mo te ʻufi peʻe talo, neʻe fakamoho moʻo talitali ʻo te hahaʻi ʻaē neʻe māʻopoʻopo ʻi Cuet ʻi te ʻaho ʻaia.